Praise the Lord. Anuni hiche takhode, hiche takhode. Huh? Hi di teacher na. Hiche teacher na. Huh, so no so wa. Huh? No hiche teacher na. Oh, taxi driver. Hi di se kha. Sa, uso la. Hi di teacher. Zütho. Batsa. Wa? No di biasa sia? Ha? Nza batsa mela? Ye, asa kuto asa. Batsa ngulo chirha. Ha? So no, no di biasa sia na? Oh, driver. Nzari tuto me? Asa driver mo ho. Asa zütho no ru ho. Full name, Rice Beer Lover. Sa apo sa full name da sa? Akharni de, akharni de. Anuni. I Peter ho. I tüza gate khü ba yo ho sa. Ha? Tüza gate la? I tüo kho ba la? I sara zo. Atro zu mi ko no direct message for us bu tai chi tüo kho ba le. An na shela. Driver. Are no ti long na. Ami sa dai no sem me. Ha? O, kümtho. Kümtho le. Una titi le nzi Peter de, no, tsi hi Krista lu he. Hi hi, una titi Peter se Bible le pitsi hi hi mela. Ale. Tosu thade, anuni tosu thade. Ye, i Bible le Peter tsi ho. Thema tele khola sa. Ha thindao. Tsa mo da yo. Sa, kümtho, hani dibi sa la, in kichik ni puri bamo, chini, BP ore bamo da, mo tuve tso no ino. Ye, ini, uru shino, accident püzü küsü de lei. Zütho, tram zü no, gari re ta ve ri da no. Control thi ho da no vo road divider pü tho ba le. Oi, driver, na ho, i sa da zung na ho e. Küje de, anuni, küje de. Ini tsüre Samuel ho. Ini phomono tsü Bethel ICU le ba ho. Ah! Ini coma le ba de ho. Ha! Praise Lord! I Samuel le di, i sa juru le di. Chesü la ma tho chimu chi tori ba le di hai. Sa kümtho. Hani detail ICU lo bala. Ini tha hi duba do ti do. Ha? Chiba do se to chori ra mo me. Ash, sa, achimi, achi ane ko dibi ba chi. Bacha. Nchemi, nchi ne ko. To son ha daru che lo vo, nta ku ba ho. Mu to son ha chatu no la ko cho thi ba zo ho. Kümtho. Achimi, achi nyokuri, ala lümüzha zütho. Zütho, dila lükümzhe mdakha. No very, no shri, no chetro pio dese. Iye, to sona la kucho thi no, la choba zütho. Zütho betsa, hi hi, kühü, lüsida. Kühü lüsida lü record mütü thom tayo. Ünyi gari zü hi hi de ve. Hi agari la? Ay, ya sa se i agari dibi repair thi ra si. Ah. Ay ya. Hi ami dibi rhü kha. Rhüzü uru very de. Zütho. Khama kühü hi gari yeri mülewu. No gari hibi no accident da de zo vo tha kutso. Nchemi umhüjü somdele. Kümtho, achimi belü rüka püre ba ho kha. Sasü dibi aza hospital bill ko pe ba shi. Zütho, iye, nchemi belü di rüka ba kha. No, mhatra mütüpü. Kümüzü kümülo lü, müpatso va yo. Vele nchemi no, vo, nsü zanu wo belü rüka thopo no. Pü vo hospital lü, nthükü ba de ho. No tha takutho thira sa. Nchimi vo, nsa, sü vo sü dibi. Shu sü la vo ta shi hei. Ile kümütha iri trao le ve tra kutho thia mo le. Kümüda, tiu kra kutho thimo. Are kra mu kra no ami accident za ye. He he, kühü lüsida. Hele hi record mütü thomta. Ini na tsitülü vo tha kutso hi record mütü thomta ve. Mohonkhola. 16 June 2009, zütho no Mohonkhola colony lü hibi tala lü. Kümtho. Hina hi azu ko achi no apo tra na hibi ta le. 1st December 2009, Kisama lü vo no hina hiri hibi tala lü. Hina hiri kümtho, azü mi achü no. Apo, precious akhila sile. Atma, tele azü kotho, achü mi shitso sile. Zütho, müda hide. Uti mütülü nzüwo nchiva mo. No, 1st December 2009 nahi, no nzüwo ye telephone call thi, vao ukhürni side. Ki samoy bolo. Oji, olop dikdar hobo. Maiki bui khazni ki, moi nisina maiki thapar maru na. Na, itu bachan exam dia do. Bachan exam hoi jua, maiki laga kam ase, ghor te thaka manu laga kam ase. Next time matibi de moi bi nahibo, nahibo de. Kümtho, sasü Jail Colony zere pakka bar ho. Yeah. Jail Colony za kotroba pekha mekasü do. 15 August 2012, no hina hiri Jail Colony lü ngari puvo chode mutsulu mu thawa no, colony mawo no kertra thi. Sa. Kümtha cho chikutsü sore, cho phimi jen. Mengamo. Zo batsari pera mengamo. Kümtho, mükasala si. Hezo hi hina ami ICU lü ba da. Zütho, no nketra hi tiche didu tra ta la shi, no shame ma. Kümtha i, tiche muhu tra ta re veri, tiche la tra shu di si shem de le. Si muri ti siri record lo thom ta ro me? Yeah, record lü batso. 1st January 2012 hina hi no trashüdü de. Tha hi tiche kürgo da tülü ta de. No tiche kürgo da travel sü. Nchi sü chinge didüm pa shame ma. Sisiri shemde, sisiri record lo baro me? Yeah, record lü ba. Lakuri nye heda, trakanam heda dam shere, kütsive. Uma, uche thi küve, boloro kasa kri küve, uka para he. Ha, hi hi. Ye, kutsu se tra hove. Calculation mistake baro kümtho. 5th January 2012, Hotel Japfu, no hina hi naro zü Hotel Japfu lü vo no. No hi zi hi rüka nyemüchü kütsive. 3rd February 2012, no phüsa chudura, mphü ba küveu, rüka lakda lü jü no. No hi zi hi rüka nyi he püngu kütsive. Sa! Kümtha cho, chi khuzo za phimi jeno. Verale, verale, cho phimi jeno. Pisa hi bu na hezo kra müzü ta na ami accident za. Yeah. No nchimi rele lüm da no, ve thi taru tale thi da zü record mütü balu ve. Blackpink. Blackpink wo Nagaland lü lüye no Blackpink wo ri zü hibi tala lu. Kümtho, Blackpink wo so hola? Blackpink wo sü Korean mi pfü de. Chejülü tsale thikishe thobo de we. Sa. Kümtha cho, tsüko tso tso de. Mangara mo, cho tsüko tso tso de. Taxi driver thi kümüre zo. Nchimi ntsine wo phimi jemwe. Are no mi pone thi za. Kümtha, bacha za di record lo baro me? Kümtha, in hezo kra yo mo. Theno go zo tale mo. I, ubi mo za. Ino amülü tüpübo, achimi la chimuri, amüri achimi lü pizo. Beta, no kuhuchelü von ri, no kuhuchelü sürhü ri. Vele, no office lü vorasa, no upo Jehovah shem dayo. Chei, sabash, tsitsi no. Atho libi ko puma chita mo no. Kümütho, azo record lü kümüka zo mo, pusani müka se tu. Betsa, kühü lüsida lü ri nza record mütü thomta ho. N record hu kha müka se do. 3rd June 2009, no hina hi tüso pükra tho ti raka nyeu lü shidi. 28th November 2009, no hina hi raka 5000 tsope belü tüso pui. 28 November 2009, 10 December 2009. No hina hi edel hi ni kümüza no Kohima Solar Light Project lütsü 5 percent commission rügoti de. Sa! Kumtho, kumtho, vere, vere. I a kiti se mo, kujova de. A tsova i kümdar ka pusa wure. Azu, no thachi sa bu ino. Betsa, zütho, ini kophoma thokümta, thikümta. Kühü lisida hile thokümta. Ini ulü kücho thin, ulü kütho hino Upo Jehova ye va kücho cho sü sa, Upo Jehova no va tso bü, va müsa bü ni chiba do. Vele ini mi po mi nye, mi po nye bü thino. Upo Jehova ini mülü küsü mha tho kümüle tho sülüsü ini müsü thi mo tayo. Ini Upo Jehova zü küsü dün ha, ini Upo Jehova ye di pola. Mi po nye püthi no, u tha thila no, u chetro wo lije kühülü hütala sa. Ini Upo Jehova zü küsü dün ha, Upo Jehova ye di pola. Mi po nye püthi no, u tha thila no. Chemi vo ntsi nye ko vo thüma mo jülü, hi apole, hi anupule, süsü pramangala sa. Upo Jehova zü küsü dün ha, Upo Jehova ye di pola. Betsa, record kühü lüsida lü thokomta, no vau nza pesüne. Ye, no hezo trao mo, no taru tale thio mo. Vele mhatho, mobile phone, no kerom mürüthi mu yo. Hiwo hi nchetro yeri müleu de. Hiwo hi nchetro yeri zhou de. No za trouble, za kürü lübi kha nchetro küchü sasam de. No Upo Jehova zü küsü dün ha, Upo Jehova ye müzi. No di pola. Zütho kühü lüsida lü nriko thokumta no vau pesüde. Ye, kühü, no taru tale kümüzü kümülo ntrenzimi nchetro yeri zhou de. Taru tale kümüzü kümülo ntrenzimi wo nchetro yeri müleu de. Za trau lü za kürü lübi kha nchetro küchü sasam de. Zütho no Upo Jehova zü küsü dün ha, no Upo Jehova ye di pola. Ye, betsa, tsü nchimi phe daru chilü nzi chiye thaba lebe. Nchimi ha nrüthin sa no thaba lebe. No vapü ukhu reni süde. Tsü na füsa se mema. Avü tha doba pü, doba do püde, avü kürüthi mozü. Abesü cezülü akhrüküzü, ibizü ba mozole. Abesü cho süde, tha Father's Day zü no hako phimüzhe mo me? Aya, abesü. Avü urüsüpü. Umere umha tholoba no mere sü yazü. Uko chekro tü tsaryo le. Abesü, thahi he unu neko matuvo ban füle, uko utü emeza tü sarile. Aya, abesü, amalu thirile, rünü mole, unu neko matubale. Hako matu ina no kücho thio. Nyepo no uko kücho rüni no. Glass tosa. Imeri ho. Abesü. Abesü o. No sükemo the. Infü zoto ho. Kücho the infü ba zoto ho. Abesü. Abesü o. Zoto. Tsüye hi nu phe thi tho vü. U zi bülü chütü no Upo Jehova ye u müzhi rüthü ba do. No vapü u nu phe thi tho kücho vü rüni süde. No tari a kücho rüni sü mi müshi. I tüsonha apo la kücho thi bayo. Alishi no a kücho rüni sü yo mole nipo. Tsü apo dörü chelüba. Sa do me rhülü shi se müdele. Apo salary azu balizo ala hamo. No tila upone küshü khasü atsüsü. Seno upone küve asü michesüla. Apo Jehova no tave shiri a kücho rüni süde. Apo khaha ko tsü salava de. Apo küve tüchiri azu ulü kiri tütsari. Apo hospital lü vo küda tsa azu müzhi so modele. Apo Jehova azu phimi chesü de. Tha Father's Day tsü azu müzhi. Azu kümüzhi kudele. Azu kramütro kudele. Apo Jehova no azu phimi chesü de. Apo Jehova no azu phimi chesü de. Tümütha, Pu Jehova phimüzhe no kühü küsa kha tsüsü zo. I nipo nye küve chia ule. I ajo le küshüko sü khava ro le. Mu Pu Jehova, nipo nye che ujo le küve khasüko sü, siko sü chimüzü ro le. Tho, unyi po hi ti tiri müzala. Iri ve tsoa sa, i ju thoma thodo. I ama to küsüko mu tu khado. Sa atü mu tu pusuno, i a chekro bo kürau thido, tho. Zütho, betsa, ini kühü küchetro, ini jorle küchetro. Vele kupülü ini kümha küpi, mu süsüdao ini utü jopü chetro chümütsari. Ini celü bamtsari. Ta Upo Jehova ini thürri lano, ini rüpü zübo ice babe. Upo Jehova hihi powa ho. Upo Jehova ini wono chetro pio she, ini chetro pio le sü she de si po ba. Mu ini wo ini chetro pü kürau thi de si Upo Jehova no sü sü. Ta ni wo sü shen sa la no ini zü ce vo de she. Jo, ta Father's Day ho, Upo Jehova no ni wo ve so kho da do she. Ini ve so kho no vo chetro zü pü thi sü la de. Jo da no chetro zü kühü küsa hüsü lala ye. Hawo skate zü yezo dado. Ta pütü küve hilano mütü müza, Upo Jehova müza, kuhuri müza mu pe küzo mütü tojongo da to si mu lüyo ve müza. Kusa.